Boozhoo, gakina awiya, Biidaasigekwe indayaa omaa noongom. Inga-gaagiigido i'iw asigibii'igan anokiiwin noongom. Miinawaa gaye noongom inga-gaagiigido i'iw eko-nising giishkizhan. Eko-nising giishkizhan. Inga-giishkizhaan i'iw. Miinawaa noongom inga-biskiiginaan. Biskiiginan eko-nising. Giwii-gwekitoon, waabandan. Inga-biskiiginaan, inga-izhichigen. Naasaab. Make sure this is flush right here with this little line. This side is flush. They're touching. Miinawaa biskiiginan, and then you fold it. Press it down. Open it up. Miinawaa giwii-waabandaan, giwii-mazinibii'ige beshaa. Aaniish minik? Aaniish minik pieces? Bezhig, niizh, niswi. Bezhig, niizh, niizh biskiiginan. There's two folds. Omaa ayaa. Miinawaa inga-giishkizhaan. Inga-giishkizhaan. Bezhig, niizh giishkizhan. Ingii-niizh-giishkizhaan. I cut it twice. Ingii-giishkizhaan. Ahaw. Eko-nising. Noongom giwii-izhichigen i'iw eko-nising. Eko-nising noongom. Niizhing giishkizhan, two folds, or biskiiginan, two folds. Miinawaa niizhing giishkizhan. Two times you cut. Haw, mii iw, i'iw. Ginoo-gakakaa, that's for your squares or your rectangles. Miinawaa gaye giwii-waabandaan i'iw waawiyebii'an. Waawiyebii'an, omaa ayaa. Giwii-ozhitoon, giwii-izhichigen, omaa ayaa i'iw. Naasaab igo. Omaa ayaa. Omaa. Mazinibii'ige o'ow. Miinawaa inga-mazinibii'ige i'iw. Bezhig. Miinawaa omaa. Miinawaa imaa. Imaa. Miinawaa imaa. Ingoji go. Giwaabandaan? Omaa, miinawaa imaa, miinawaa iwidi. Haw, giwii-mazinibii'ige i'iw beshaa. Ahaw. Giwii-waabandaan i'iw bezhig, niizh, oh, bezhig, niizh, niswi. Eko-nising, omaa ayaa, eko-nising, bezhig, niizh, niswi. Eko-nising. Ingii-mazinibii'ige i'iw eko-nising. Ingii-mazinibii'ige niswi beshaa, I drew three lines. Ingii-mikaan, miinawaa ingii-ozhitoon, and that's how I made eko-nising, omaa ayaa. Ahaw. Inga-giishkizhaan. I'm gonna cut it now. Inga-giishkizhaan niswi i'iw. Niswi i'iw. Niswi. I'm going to cut three. Bezhig, niizh. Bezhig, niizh. Miinawaa niswi, omaa. Niswi. Inga-giishkizhaan. Haw. Bezhig, niizh, niswi. Bezhig, niizh, niswi. Giwaabandaan? Haw. Bezhig, niizh, niswi. Bezhig, niizh, niswi. Eko-nising ingii-giishkizhaan. I cut it into thirds. Haw, giinitam giwii-izhichigen i'iw. Ginoo-gakakaa, do it with the squares or your rectangles. Miinawaa waawiyebii'an, with your circles. You could try this with pizza at home. You could also try it with bread. Haw, giinitam giwii-izhichigen. Miigwech bizindawiyan. Giga-waabamin wayiiba.